De nomor bou ma telepon nahu ka ma. Cou si? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndaiku La Saru ke, ake cou ka mana? Toba, lomo ka apa? Cambe jam kai nahu ke ni. Ede na'e, menta-menta nomor bou nggomi ka manae. Ma ne'e karingu nahu ka manae? Toba. Oi, abu. Cambe jam kai nahu ke ni. Tinti ba nahu pea ke. Tipa ta pingga oha pea ke. De, tiwara eli na se. Apa jaget tak kanari? Bau pilot diri. Ede. Ede, ingge-ingge weki lalo nahu. Saru gitu loh. Ai, baba maru wa'u e. Saru nikmah, we. De tele ja ando ake ni. Oi, de tele ja nggomi ake ni. Copo da si nggomi e. Alae, de kapoho nama no ka manae. Toba, wajo. Neki ki weki lalo nahu sia e. Kacenco si nahu e. Ha? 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 De, siwe be ma gaga bune masa ma kakila mamae ana tolo ni. Ca'u nahu siwe mandake ke. Dei. Ca'u nahu siwe ma gaga ke. Ca'u nahu, ca'u nahu siwe mandake, ca'u nahu. Dei. Ala, ala ku made, ala ku made. Ala ku made. Ura wira toki re, tiwara ma na'e bune lote mate. Oi, ari. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang kusuka. Beribu-ribu wanita cantik, hanya kamu yang kusuka ni. Lincah. Jadi lu dong, kan? Tio bune ni. Oi, minta au si ke? Hai. Nuntu kese mu ta ma ringu re. Nggahi ringu nahu. Wa'a ma co'i ka inam, ti loa ndadi di wei nahu amam e, ti loa ndadi di wei nahu nggomi. Toba. Ede se sena ma nggomi dou siwe caman. Taho pu lao aka Ba Saru. Oi, Ba Saru. Oi, alae. De babau ki jam kali ni, ti tio ca'u na sae ni. Tapi kena jam selaja ni. Ede si nggomi. Ita ke Ba Saru e. Sombo jam ntau HP bou si. Telepon mada ede lalo ti ne'e mu hanta rau. Masa si mana? Tiwara na e. Masa nahu ti hanta telepon nggomi ko? De akan sidi re ni. Inae, akan sidi re. Boha ku nahu ngango lao ku dou ma telepon kani nomor bou. De ngango bune wali, Bang e? De iyo. Kahalo mampu kali ngge. Na wara au si? Be tio si nomor na re. Ke, ke. Ke. Ke, ke, ke. Ke. Terus. Cak bae. Toba, de mada ta ma ntau nomor ni, mada ta ma telepon ita akan sidi ni. Awie, nggomi ede pa ma mpinga ni. De ke kanggica kai nahu awi ne. Tika ma cambe-cambe si nggomi. De ringa kabune kalo da hanta mu HP? Inae, indo nahu ma ti loa kece HP e. Nggara ndedes kabune cara hanta mu HP akan sidi ni? De hanta ka tiri ni. De iyo, ake hanta ka tiri bune? Oke. Halo. Halo. Toba, wujar samba. De pici hanta kandake ku ni, ma loa mu hanta kandake HP. Iyo si? Iya, iya.